الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلن. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saguna na nia tanu mambitiala makapantag sa kanu kaped kanu sipat u manga mapia a unutan. Sia tanu i nia kinua sa kanu manga linabit u manga ulama, sia kanu manga kitab nilan, labi-labi pan sia sa kanu manga katudtulan sa kanu kanabi-nabian, endu katudtulan sa kanu manga sahaba, endu su manga kaped manga Muslim, a nananggit sa kanu agama tanu atawa ka nananggit sa kanu dalpa. Nia i kapananggita a nia, atawa ka leader a nia, qaid a, qiyada, kapananggita a nia na nasisita ba na saguna. Endu saguna ba nia a timpu, na nasisita tanu sa tidtu, makadapik endu makapangulu sa kapagkapia sa dalpa, kasiap sa kalilintad, endu katiakap sa kanu madakel a taw, endu katunay sa kanu salig a inisalig u Allahu Ta'ala sa kanu manga unutan. Kapangunutan a nia atawa kapananggita a nia, na aden lun manga sipat. Aden antu a sipat a na aden dapik nin den, endu aden manga sipat a bangagian lun, atawa ka pebpraktis, ipebpraktis nin pan. O, nia ba a manga kutika, embitialan ta sa mababa, manga mapuntuk bu a kambitiala i kaped sa kanu manga sipat u mapia antu a unutan. Wabillahi taufiq. Paganay a sipat a nasisita na maaden sa kanu taw a unutan, na pembedtuan sa al-ilmu wal fahm. Nia maena na mataw, aden ilmu nin, endu makasabut. Aden ilmu nin sa kanu prinsipiu antu a pedapikan nin. Tig nin al-ilm bi mabadi al-qiyada, aden ilmu nin sa kanu kapananggita. Endu aden ilmu nin sa kanu bi'a atawa ka su environment al-muhita, su manga dalpa antu atawa su nakalibet sa kanu entu a timpu atawa ka su pagingedan. Katawan nin i entu. Nia nin upaman i nan, na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gu na da sekanin pan sugua u Allah subhanahu wa ta'ala. Lu pan sekanin sa Makka, na pinangagian nin, endu natawan nin i mbala-bala antu sa kanu ula-ula na maginged antu. Maipas i namba, sa guna i pakasugu atawa ka nakasugu i kapembakuit, na lu nin sinugu su manga sahaba nin sa kambakuit lu sa Habasha. Na i makatawan nin muna i bi'a antu. Su tileng a timpu antu lu sa entu ba a dalpa. Pinangagian nin muna i entu. Sa ka maitu muna katawan nin su ula-ula antu lu sa Makka. Maitu mambu sa fahm, su kapagkasabut sa kanu timpu, endu kapedsabut sa kanu gagaisa, adet a kasabutan u taw antu a bananggita. Tig nin a minudun sa tig nin al-fahm bil waqi', kasabutan nengka i timpu antu, su ula-ula. Nia i namba upaman, na kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lu sa Makka. Timpu nin lu sa Makka, na timala sa malasay su manga sahaba. Taman sa nasiksa si Yasir, ama ni Ammar, endu si Sumayya, endu si Ammar. Aden sa kanu manga sahaba a inimbitiala su Rasul sallallahu alaihi wasallam, taman sa kani Yasir, kani Ammar, sa mangeni-ngeni su Rasul sallallahu alaihi wasallam lu kanu Allahu Ta'ala sa tabang. Bali nia pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu, ka nia nin inisawal sa kanu entu ba a tudtulan nin, na aden pan kun nangauna a manga taw a timala sa bataluan, taman sa bagagetan, ka bagupakan u garagaid sa balsilan. Taliani i pidtalu sa kanu pamilya ni Yasir, taman si Ammar, na tig nin, "Sabar kanu, ka lu tanu ba magilaya sa surga." Ngin i puntus tanu? Ya tanu puntus na da sekanin lu sugu sa kambunua atawa ka da sekanin nggalbek sa nggagaisa a makasupak silan san tu i manga kontra antu sa makanggula i bagel, kagina da bagel nilan. Nasabutan nin i waqi', su timpu nin mismu, nasabutan i di pan det lu ba nggulan i kapanggula sa bagel. Na, namba ilmu a nan a nasisita. Madidtu a sipat na adan dalil a nabitu Allahu Ta'ala san sa dalem a Al-Qur'an, sa inenggay sa kani Daud ndu si Sulaiman. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma." Sabenal, tig u Allahu Ta'ala, na inenggan nami si Daud ndu si Sulaiman sa ilmu. Na ilay nengka, na si Daud ndu si Sulaiman, na isa silan a unutan. Na ya intu inenggay sa lekanin ilmu. So nasisita na su leader antu na aden ilmu nin ndu makasabut. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth, idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin. Fafahhamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma." Na mana ini pinasabutan, fafahhamnaha Sulaiman, pinasabutan u Allahu Ta'ala sa kani Sulaiman, inipafaham u Allahu Ta'ala kani Sulaiman i kakukum sa manga taw antu. Tantu ba i nasisita antu na aden ilmu ndu makasabut, fahm waqi' ndu fahmul khitab. Aden fahmul khitab, na kasabutan a leader antu i khitab, su kapembitiala atawa ka su kapenduna, kabagawida sa bitiala. Nasisita na kasabutan u taw a leader antu ba. Ikadua, nasisita mambu na maaden sa kanu taw a bananggit na al-iman, kapaginugut, kapalitiaya kanu Allahu Ta'ala, kapalitiaya kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya nin kapantekan na mabagel i paginugut nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, amengka ka ya tanu pembitialan na kapananggit u taw antu a taw a Muslim sa kanu isa ka maginged nin. Na kaped a nasisita mambu sa iman antu, paginugut sekanin, na al-imanu bil mabda. Paginugutan nin i prinsipyu antu a lekanin atawa ka su ipedtindeg nin antu. Na nia ba kapaginugut a mana su pinggula ni Abu Bakar kanu ulian nu kinawapat u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ya nakapangalintabu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a papangganaten pabalun sa Syam, papembunun, jihad, na su katiba ni Usama ibn Zaid. Usama. Guna mawapat su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sabap kanu paginugut i Abu Bakar kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na di nin mati kabengkas i pandi a pinalutu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na apia da ayun su kaped kanu manga sahaba, na initegel nin makatalus intu a sugu a pabagangayn sa Syam sabap sa kapanjihad, su grupu ni Usama antu. Taman sa kwana, nakatalus intu. So nasisita lu i paginugut antu a mabagel. Nasisita i mabagel a iman, ka san ba bagudsad i kadaukeng ka kanu Allahu Ta'ala. Ka amengka mada i iman na, Allahu musta'an. Kaped manga sipat u leader atawa ka mapia a unutan na al-amana, kasaligan. Kasaligan sekanin. Kasaligan kanu ipedsalig lun, kasaligan sa kanu maginged ndu kasaligan sa kanu agama nin. Kasaligan sa kanu agama nin. Su tudtul kani Musa alaihi salam, ulian nu kinatabang nin sa kanu dua kataw antu a babay, na ya ini sagit isa sa kanu dua kataw antu a wata, ya nin pidtalu sa kani ama nin, tig nin, "Inna khayra man ista'jarta al-qawi al-amin." Ya tig nin mapia masugu nengka atawa ka kasukayan nengka sa kanggalbek na mabagel ndu kasaligan. Mabagel ndu kasaligan. So amana, kasaligan sekanin. Puntu sa ipedsalig na su agama, ndu pan kanu inisalig kanu manga taw. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na tu mambu nalabit sekanin sa As-Sadiq Al-Amin, bantang kadtalu nin ndu amin, kasaligan sekanin. Kagina kaped sa kanu tamuk nu manga Quraysh, na lu nilan ipadsalig, ipadtabun kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka katawan nilan i di mabinasa, endu katawan nilan i di kagedan. Taman sa kanu kinambakwit, su magabi a kinaganat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam bakwit, silan kani Abi Bakar. Lu sa Madinah mangay, na initabun si Ali. Sia ba entu i kahanda kinatabun kani Ali, na endu nin makatunay, makapanguli su manga amanat. Su inisalig kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na makambalingan nu Ali. So, nasisita i amanat entu, kasaligan su taw. Na si Umar bin Abdul Aziz, apu ni Umar bin Khattab. Na aden isa a tudtul sa kani Umar, pantag sa kapadsalig sa tamuk, atawa ka su katidtu nin sa kinakamal nin. Na dua timan i lansuk nin. Amaingka kayan nin si Umar bin Abdul Aziz, amaingka yanin isulat, atawa ka yanin ilen, na makapantag sa kanu umurul muslimin, makapantag kanu manga Muslim, kanu kapanggubilnu nin, na aden lansuk nin. Amaingka yanin gamitan, atawa ka yanin bitialan, na makapantag sa kani a pamilya, kani a sarili nin demun, na aden lansuk nin a satiman, a entu ba i bagusal nin sa kabagilay nin. Kaped a nasisita sa kanu leader, al-quwwa, mabagel. Mabagel sekanin. Mabagel i ilmu nin, mabagel i akal, mabagel i lawas nin. Allahu Ta'ala, sa kanu tudtulan sa kanu Banu Israil. Inna Allaha ba'atha lakum Taluta malika. Ulian entu, nag-i'tirad su manga Banu Israil. Bali ya inisawal nu nabi nilan na ya sabap na kinapamili kani Talut, na inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Entu ba i sabap a kinapamili kani Talut sa ya kaunutan, sa kanu entu ba a timpu a kapenjihad entu na mabagel, inenggan nu Allahu Ta'ala sa ilmu, endu inenggan nu Allahu Ta'ala sa lawas a mabagel. Sa Na maitu si Musa antu. Na mabagel sa su kinatabang kanu dua kataw antu a babay. Sini-sini manga taw antu. Dua kataw antu a manga wata, pebpaginem sa kambing, di pakapainem, sabap sa kadakel u taw. Na tinabangan ni Musa, mabagel si Musa. Apia bun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katawan tanu i manga tudtul sa lekanin, sa kabagel nin, kaped lun su kinaludep i Umar lu sa Dar al-Arqam, a langun nu manga sahaba na minggilek. Ugaid na su Rasul sallallahu alaihi wasallam i nadsangaban nin. Kinapetan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kini jangi kahanda nengka. Kaped a nasisita sa kanu taw a leader, na as-sabat alal mabda. As-sabat alal mabda. Katigel, katigel sia sa kanu mabda. Ya mabda nia na mana prinsipio. Sia sa kanu ibangenggat, sia kanu prinsipio, sabat. Nasisita matigel ka lu ba. Katigel sia sa kanu mabda nengka. Ilay ka ba su Sulaiman alaihi salam, guna ba papeti nu Bilqis sekanin sa manga hadiah, yanin maana na mana ighra atawa ka pambintianan nin si Sulaiman, pambintianan ni Bilqis, pambitanan nin. Na ya pidtalu ni Sulaiman, na pidtalu ni Sulaiman entu, tig nin, fama atani Allahu khairun mimma atakum. Su inenggay nu Allahu Ta'ala tig nin sa laki i ya pan mapia kumin sa inenggay nin sa lekanu. Na apia su Rasul sallallahu alaihi wasallam maitu i katigel nin sa namba. Kinatigel nin, endu kinatigel nin sia sa kanu kinatindeg nin sa kanu mabda. Na kinakineg tanu den i tudtulan sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa yanin kadtalu tig nin, law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamar fi shimali. Upama, apia pan tig nin, ibetad nilan pan su senang sia sa lima ku nia a kawanan, na su ulan-ulan sia sa lima ku nia a biwang, na di ku tig nin tagaken i ibangenggat ku nia. So, mintigel sekanin lu ba. Timigel sekanin. Sabit sekanin lu ba. Tigel. Kaped a manga sipat a manga leader, nasisita na al-adala, katidtu. Katidtu. Mailay tanu i namba sa kanu pinggula nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sia sa kanu kinakamal nin. Tilenduan u uyag-uyag u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa katidtu nin. Endu maitu bun sia sa kanu kinapamagumun sa ghanima, sa kanu kinambunua sa Badr, maitu mambu su kinambunua sia sa Hunain, na maitu lu ba i katidtu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apeg bun u Umar, langun Abu Bakar, Umar, langun manga sahaba nin. Na amaingka ilen tanu i manga tudtulan sa kanilan, na mailay tanu i kangatidtu nin. Mailay tanu i kangatidtu nilan. Su Umar na aden isa a gay, su kinapamagumun sa kanu ghanimah antu, ginis. Bali sekanin na malendu, malambeg sekanin. Di bagatun su ginis, bali pinasabutan kanu manga taw, iti niani pimbegas ku na tig nin, na nia ba su umun ni Abdullah ibn Umar. Su nasisita sa kanu leader na matidtu sekanin, matidtu i ka-leader nin. Endu linabit bun u kaped kanu manga ulama i nasisita sa kanu taw a bananggit na makadsipat sekanin sa al-hudu wa adamu tasarru' fil hukm. Nia mana kalma sekanin, mananaw, endu di sekanin malengkas i kakukum nin sa kanu gangunut, kanu bagunut sa lekanin. Mananaw i kapagawida nin, mananaw i kambitiala nin. Ilay nu ba su Rasul sallallahu alaihi wasallam, guna bagat su isa kanu manga sahaba sa bunun su manga munafik. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da sekanin gagaya sa tig nin, uway den, ugaid na pinamikil nin muna u ngin i kaunga nin. Bali ya nin ini-order, tig nin, di. Di nu, tig nin, pembunu i manga munafik anan. La yatahaddathun nas ba'di anna Muhammadan yaqtulu ashabah. Di nu, tig nin, pembunu ka ya edtalun na manga taw sia sa ulian tanu su Muhammad na bamunu sa sahaba nin. Na maitu bun su nanggula sia sa Badr pan, su tudtulan kani Hatib bin Balta'a. Da bun intu gagaya su Rasul sallallahu alaihi wasallam kumukum. Ugaid na inidsan nin, idsan nin sekanin. Su nasisita kanu leader na mananaw sekanin, endu di kumukum sa, di den muna kapangukum sa amaingka da tathabbut. Mana amaingka di makaamad. Kaped a nasisita sa kanu leader mambu na maaden sa lekanin i kandanuna, musyawarah. Maaden sa lekanin i kandanuna nin sa kanu manga taw nin. Maitu i namba sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu langun u manga galbek nin. Labi-labi pan su kinambunua sa Badar, kabaguna kaluju i kinambunua antu. Na inimusyawarah nin muna, inindanuna nin muna su manga sahabat nin, labi pan su manga Ansar. Inindanuna nin u ngin i kapagini antu, mbunua silan ataw ka muli silan. Maitu su kinambunua sa Uhud. Inindanuna nin bun, inimusyawarah nin bun su manga sahabat, taman sa kanu manga kangudan. Taman sa ya nakua a pamikilan na lemu silan sa Uhud. Kaped bun a nasisita sa kanu leader na qabul ara al-akharin. Ustu na makindanuna ka, na nasisita na upama aden pamikilan u salakaw sa leka a kapagilay nengka antu ba i correct, na talima ka entu ba. Ka entu ba a katalima nengka na yuthmir tawadu. Ya nin unga na kapangalimbaban. Ya nin unga na kapangalimbaban. Talima ka i pamikilan na salakaw sa leka, seka anan a leader, talima ka i pamikilan na salakaw sa leka, amaingka ka pakaustu entu ba a pamikilan. Mailay tanu i namba sa kanu tudtulan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kinambunua sa Badar. Di ba kinambunua sa Badar? Na su tent u Rasul sallallahu alaihi wasallam na sia sa kanu kataligkudan u kalut ataw ka bual. Ugaid na aden isa a sahaba a minidsa, tig nin, ya Rasulullah, ngintu i kinabetad tanu, kinabpuwestu tanu na wahi ataw ka pamikilan den mun? Tig nin, di, nia na pamikilan den mun. Na tig nin, ngin ka tanu ilu ta sa unan na bual anan i tent anan, ka endu di makakua sa ig i manga kuntela, sekitanu i makakua sa ig. Bali entu ba i nanggula, inialat su tent u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maitu bun sa kinambunua sa Khandaq. Ya ini-suggest ni Salman al-Farisi na kumalut silan, no? Kumalut sa Khandaq, trenches, ka para di makalipag su kuda a pagkudan na manga kuntra. Na inayunan bun u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apeg mambu sia sa kanu timpu nu Abu Bakar, kina-suggest ni Umar sa limuden i Quran. Paganay da makasulat sa sakitab i Quran ka nakapalak-palak i manga ayatan anan. Bali ulian u kinashahid u manga huffaz. Na ini-suggest ni Umar sa kani Abi Bakar i limudan su Qur'an. Bali tinalima bun ni Abi Bakar intu, ulian na kinapangagi nin un. Kaped bun sa nasisita mambu sa kanu taw a leader na nan al-i'tiraf bin naqs. Na ya nin mana na matalima nengka i aden pagkulang nengka. Kaped antu a sipat na nan al-i'tiraf bin naqs. Ya nin mana na taliman ka i aden pagkulang nengka. Taliman ka, seka na taw, wen ka leader ka na dikena ka kumplitu. Kena ka kumplitu. So mana su pinggula ni Abu Bakar radiyallahu anhu sa kinapamili sa kanin i mumbal sekanin i gunutan nu manga sahaba. Na ya nin pidtalu na tig nin, lastu bi khairikum. Dikena saki i mapia sa langun sa lekanu. Apia si Musa alaihi salam na tinalima nin i aden pagkulang nin. Tig nin, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana. Si Harun na tig nin a lusud ku sa tian na ya mapantas sa laki i kadtalu nin. Tinalima ni Musa i lu ba na mas mapantas si Harun sa kanin. So seka anan, magidsan pa i leader ka na kabagagama, madai ka, pendakwa ka, ataw ka leader ka na inged, na talima ka entu ka para di ka makamamasela. Kaped a nasisita sa kanu taw a gunutan na ulul himma wa husn an-nizam wa tanzim. Mapulu i singanin nin sa kanu bananggitan nin. Mapulu i singanin nin sa kanu kahanda nin antu. A panun i kapas ataw ka kasampay nin sa kanu kahanda a inibetad nin. Matartib nin i awlawiyat endu su pinaka importante na matartib nin intu ba. Ilay ka, mingka sa ulul himma, kapulu na singanin, ilay ka si Sulaiman alaihi salam. Apia si Sulaiman alaihi salam na mailay ta upamana kapulu na singanin nin. Si Sulaiman na nangeni-ngeni kanu Allahu Ta'ala sa pangeni-ngeni ataw ka dua a ilayn ka na mana imposible. Ugaid na inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Ya pidtalu nin, ya Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Enggi aku nengka, tig nin, ya Allah sa kadatu a di makadait sa kanu ulianan ku pan, di makuwa na entayn pa a taw sia sa ulianan ku. So mapulu i singanin ka sa kanu manga taw antu a bagunut sa leka. Sa panun i kagkapia nilan. Labi-labi pan panun i kalini nu Allahu Ta'ala sa kanin. Panun i kasuiga nilan. Kaped antu a manga sipat na nan al-mubadara fi taqdimil khidmah. Mubadara, ya pedtalun a mubadara, seka i kauluan sa hallul azamat, sia sa kanu ka-solve sa kanu manga problema. Seka i kauluan, kaunutan, seka i mauna mangilay sa ka-solve sa problema. Mailay ka inan sa kanu manga tudtulan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aden isa timpu, aden nakineg a mana na kadajang lu sa Madinah. Na ya nauna ba na mangilay lu ba na su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini ngintu makagilek intu ataw ka pakaged, sekanin i nauna. So sia sa ka-solve, sa kapangilay sa ukit a kagkapia, nasisita su gunutan antu na sekanin i gunutan sa kapangilay sa mapia. So engka malu ta pulakan i bitiala, na nia i manga tagapeda tanu nia a pegkapet sa matalem. Na nia nin dait a su ganggunutan na silan i mauna antu mangilay sa kalilintad nu inged. Di manggula anan i silan anan i gunutan sa kagadag, sa sabapan a kapagkabinasa na dalpa nia. O, nasisita sa kanu gunutan na nia mauna mangilay sa kalilintad. Metu mambu na gunutan ka bun, na seka bun i gunutan sa kataqdimil khidmah, kaenggay nengka sa serbisyu, kadserbisyu nengka sa kanu madakel a taw, seka i gunutan. Di ba su tudtulan kanu Abu Bakar radiyallahu anhu, na sekanin mismu i belu sa kanu walay nu miskinan antu, bagalugan nin, banapuan nin, pedserbisyuan nin. Metu bun su Umar, sekanin bun i bamusan sa kanu manga pangengken, ibangenggay nin sa kanu madakel a taw, sekanin. So ya tantu a puntus na gunutan ka, seka i kauluan sa hallul azamat, ka-solve sa kanu problema, kapangilay sa kagkapia, kapangilay sa kalilintad. Endu seka bun i gunutan sa panun antu i kaenggay nengka sa kadserbisyu nengka sa kanu madakel a taw sa mapia a kapedserbisyu. Kaped a nasisita sa kanu leader na ihya ruhul ukhuwah. Na ya mana na mauyag nengka su kamimilusud sa tian. Makapagkasgan nengka su kapamilusud sa tian. Mana su pinggula nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madinah. Ya nin kinauma sa Madinah, mimbalay sa masgit, ulian antu na pinamilusud sa tian su manga taw. Pinagkakalimu su manga Ansar endu su manga Muhajirin. Pinagkakalimu langun na taw antu sa Madinah. Sa ka maitu mambu a nasisita sa leka a leader na adam nisyan al-fadl, ya mana di nengka kalipatanan su kalbihan nu salakaw sa leka, su nakagkapia nu salakaw a taw sa leka, na amengka makakameka, na di nengka kalipatanan i entu ba. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wala tansawul fadla bainakum." Di nu lipatani su fadl, su kalbihan antu nu isa sa lekanu sa pamageletan nu. Enta kena kanu timpu nu kuana pan a mapia ka benal. Gera guna makauma isa a timpu ka sekanin pedtapik sa kanu isa depa atawa ka isa a grupu. Na di nengka den mailay su manga taw antu a simupurt sa leka. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, mailay tanu san ba, di makalipat sekanin. Na sia sa kanu tudtulan sa kanu ahlul Badr, su manga Badriyun, su manga taw antu a nakauma, nakaamung mbunua sa Badr. Na da kalipatani nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i kalbihan nu entu ba a manga taw. Entu sa kananggula ni Hatib bin Balta'a, tig nin, di nu, ka la'alla Allah ittala'a ila ahli Badr, yani, faqala, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Niya mana su ahlul Badr na da kalipatani nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i manga kalbihan sa kinasakripisyu nilan. Na maitu bun su kalbihan ni Abu Bakar kanu kinatagapeda nin kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Da bun kalipatani nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na amengka sia sa pinakakaped sa kanu manaut a daira na kalbihan nu diwalay. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na da nin kalipatani i serbisyu ni Khadijah sa lekanin. Sa ya nin pas, na uman nin magendam si Khadijah, tawagen nin su manga pakat ni Khadijah ka entu pakanen nin. Sabap sa fadl antu, su nakagkapia ni Khadijah. Maitu su tudtulan kani Ibnu Umar, kinatakrim nin, kinahurmat nin kanu A'rabi, sabap sa kanu fadl nu A'rabi sa kani Umar radhiyallahu anhum. Kaped a nasisita mambu, kaped mambu a nasisita sa kanu leader na jawdat takhtit, mapia i kabpelanu nin. Mapia i kabpelanu nin. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na bagu sekanin mimbakuit na pibpelanu nin muna pipia. Ngin i oras a kaganat nin, ngin i oras a kalu nin kani Abi Bakar, endaw sekanin mukit, endu entain i kuan nin antu a dalil atawa ka guide sa kambakuit. So, nasisita na mapia i kabpelanu, aden planu nin a mapia a makagkapia sa kanu inged, labi-labi pan sa kanu agama. Endu su Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaped sa kanu sipat nin na al-jud wal karam, malimu sekanin. Malimu, mailay tanu sa kanu manga tudtulan sa kanu muallafatil qulub, su manga taw antu a bagu nagislam, endu su manga A'rabi, atawa su A'rabi a limu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, inenggan nin sa manga kambing a madakel. Na serta madakel i manga hadis a limabit sa kanu kapia atawa kakalimu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaped lun den i ash-shaja'ah wal iqdam, kawalaw a aden atulan nin. Kawalaw a aden atulan, mawalaw ka sa bantang, kena mawalaw ka sa batil, mawalaw sa bantang. Na dikena manem niya bantang a niya na tig nin saki i pakabenal ki kuana, na di. Mawalaw ka sa kapatidtu sa kanu taw, mawalaw ka sa katindeg nengka sa kanu kawagib antu a inayunan a di makasulang sa kanu kitab. Madakel pan i kaped san, ya tanu pupusan na su taw a leader, a unutan, na nasisita na mataw sekanin sacrifice, mataw tadhiya, mataw sekanin sacrifice sa kanu ginawa nin, sa kanu tamuk nin, sa kanu oras nin. Madakel i manga sipat anan a linabit nilan, sipat a leader, a sia kinandut sa kanu kitab nu Allahu Ta'ala, endu su hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, endu su kangadtalu nu manga sahaba, kangadtalu nu manga ulama nu agama tanu a agama Islam. Ugaid na sia tanu bu entu, na importante na sa lekitanu a Bangsamoro, na ya tanu kabpangilay sa leader atawa ka unutan na lillahi subhanahu wa ta'ala, lillahi ta'ala. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وشكرًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.